Bo khe chini Tibibari Youth Association rao tini yo date 13 April Boisu ni baoh wo chung stage tang ni panda wo khe ye tini yo chung tangsraolai se. Abo dei khe chini bajama rao saohthaipai ye tangpai tong ou. Akhe kaulalai ye no chung kaham khe tanglaipai tong ou. Khe taoh joto pho nai ni di, bo khe chini Tibibari ni field sei. Naisingpara Tibibari dei ni field ong ha, khatungsung ha sei, bini dei khe ye field kaham rao pho no kroi. Are pho no boro wo chung saohthaihlai ye bo taoh nai nuh tongmo khe bo khe stage sei. Boro se chung Boisu no pala no panda wo khe ye stage chung railai ye tong ou. Nrao joto pho nuh khna. Bodei khe ye saohthaih ye Tibibari Youth Associations, chini TYA, Tibibari Youth Association hing yag ou, chung taoh wo tangsraolai ye, saohthaihlai ye tongpai ou. Nai ri di. Bodei khe ye joto pho kau ba khe ye join rao, saoh ni veng wo ni, saoh ni para khongha wo ni pho saohthaih ye tanglai bai khe chung joto pho ham ou. Armi kau ba kau thang khe saoh ni veng wo le chung tonglai na. Bo khe chini president se, bung pho saohthaih ye ha tai tong ou. Bini mmung khe GB Harbat hing yag ou. Bodei khe president hing ya, tini yo member hing ya, tini staff hing ya, pah saohthaih lai ye chung bini kam tanglai ou. Bodei khe system lai ou, wa wo kaka ye se chung bal bal ye, aro kari ye chung thongla rao wo pho wa rao khasalai ou. Saohthaihmo mungha sei bodei rao pho. Saohthaih pai ye tini yo ni Boisu bajulai no panda wo khe ye chini Tibibari Youth Association rao stage tanglaipai tong ou. Betha saohthaihlai ye taoh wo mai tui chálai ya pho, poing ching yo ai chun ching tanglaimo sei. Tini yo nrao joto no program rao no pho ang houh nai. Khe nai tong di, paithouh ya ni aini video no. Saohthaih pai ye khapai tong. Boro khe fashion show ni stage tanglai naima taoh wo railai tong ou. Am no joto no pho makchai ou, saohthaihlai di. Nangkhruhlai khe se chung samung pho phut phut painaimo lama tong ou. Abo dei khe taoh chung wa wo rao wo kari ye saohthaihlai ye kam tanglaipai tong sei. Bodei khe joto pho saohthaihlai di. Para no kaham khe saohthaih khe, tangsraolai khe chung jeba mani bo chari mai ya kroi. Keha chouh tangmo bai mungha chuanma kroi, abo dei khe dol wo khe chung tang sing khe kaham khe ye chung haba pho kanai, abo dei khe para ni baoh wo houhgra zagra tini mma-mpha takhu mkhu pho nai ye khakchangmo nuh ou, bodei khe hing khe. Bini mmung khe Mangaya hing yag ou, akhe bini bsa ni mmung khe Gitarungpha hing ye no bung no nuh ou, akhe bung betha khe ye ksumu khnathao khnathao khe ksuhmai ou bung. Akhe bung no are khe nai ni di, bini mkoih pho kana ja sei. Ani baoh ye bini baoh ye taoh wo chung joto subscribe khelai di, bung no support lai di, subscribe bini sahka wo like rao khe di, asuh khnathaoma khe ye chung no bung ksumu rao suh ye khnarimo bo panda wo. Taoh wo bini sahka wo like, subscribe, hing khe comment rao wo sasing di, abo ong khe se ksumu kaham kaham suhmo rao pho tibi mai nai bini bo panda wo pho. Aro ni khakchang ha, no subscribe khemo baoh ye, subscribe khe ya rao pho, sa wo subscribe khelai di. Takle de, takle de. Asuh jora wo nao mma mpha takhu khuno Bosi rangjakma taklai malai di, khali malai di, ongkhe thanang ye. Bosi rangjakma bo Bosi kthar wo palaomo, Bosi rangjakma chung palao lai man ba panda wo. Joto takhu, mkhu, mma mpha, hanao phaiyong, chini khlai chraiha rao, chini khlai tui rao, chini saohwa rao, khe ma, joto bo taklai yo malai di, khali malai ya wo nung ye, Isor mohima, bung toboisa, chung pho toboisa sa nanglai bo ye, bo toboisa no chung puron khe man ba panda wo, joto hanao phaiyong no chung, ang nang no kabo ye asibad sai ha, khakchang ha. Bo brao no khumala wai sing khe sing khe ya pha kho nai no rao joto no siri ou. Khakchang song khe ma tong phi ou. Tao brao no obo tola wo to re man khe ye brao no ma kabo ou. Tola wo. Dhananjoy. Robi Rai. Houhgra Baijaboti. Mchoi Baijaboti. Tong ou de? Mchoi Kalabi. Houhgra Krishna, mchoi Khumbarboti. Mchoi Ganthuri. Ganthuri. Houhgra Kironjoy. Houhgra Horsoha. Houhgra Mohon, Monmohon. Bosa se ha. Tao brao no khumala yaphai yag nai man baoh ye. Chini. Podarai. Houhgra Podarai. Bo khe borsi kurtham ni sahka rao ha na. To, chini houhgra rao no khe borsi. Bangma brao pho bosa tongsa ye phaimo. Chung borsi bai ha brao no bodei khe ye chung. Bru ni boisu boi chung brom rilaimo somoi jora sei tao. Are mi brao no khumala ri yag nai man baoh ye chini joi rao. Brao ready khe tao phaimai sing khe hamnai. Bo brao no khumala yaphai, wai si ye ting sing yapha kho nai nang joto no siri ou. Yapha tok tok khe kho nai man baoh ye. Are thaoh ya khe kho ye tong nai ma somoi se ong ye tong ou. Mani khe keha ripai khe tre keha phai phai ye ri ye tong nai baoh ye. Yapha thaoh ya mani, yapha tok tok khe kho nai nang joto no siri ou. Pha, tok tok khe kholai di, bo thakhe chini brouh rao bangma se. Yao pha kholai di, bo pai khe dam du tamo cheha chung khna nai. Msoi joti rung ching ye bung ready khe tongmai sing khe ham nai. Bo brao no khumala yaphai pe sing khe bung phai ye. Bini dam du no tam ye chung no khna ri mai sing khe, bethak khe khakchang ye ma tong nai. Msoi joti rung bung bro no tong, bo mai sari khorang khnamo nching ye bung bo samo. Tongphai mai sing khe ham nai, bung no tao chung nuh ya ong ye tongmo ni baoh ye, uaingsouh ye bung bo samo steh ri ye tongphai mai sing khe. Doro ta, boro no ta. Brao no tong wo keha keha khe brao khakchangmo ri ye kau sa ye thanng nai khe, je mainai rao, je mai ya rao le brao ni achouhthai yo thanng ye achouh mai ha. Bo siklauma rao. Ai phi ye Isor hiao ye chung no toimo bai khe ye. Tini chung bai baja rao, chini YBA rao, mma mpha no tini chung no man khemo dei khe ye. Khakchangma tong phi ou, ong bo panda wo. Tre pho sanai bangma ba, sot sot se thenai. Ong bai ang khakchangmo ni rang 100 no mma mpha no man khemo dei khe ye. Khakchangmo ni rang 100 ang ri nai. Yaphai ou. Yapha, yapha. Khakchang ha. Khakchang ha. Yapha, kholai di yapha. Chuma khakchang lai ya de, bo sa di tongmo. Arang bo bai nangkhruh ma kha rao tong ja ou, je yak tu jamo rang 100. Bo tini bada ma rao no ang nangkhruh ja ou. Aini mung khe Siral Muya Chopreng. Jamo ang pho bo YBA conference je kere no beta khakchangma si khe ma tong ou. Arong bo chini houhgra rao chung khe mi bo rao chung no beta khakchangma si khe ma tong ou, ang pho je chung jamo ja. Yapha, yapha, yapha. Bang kelak kami. Yapha, kholai di. Yapha, kholai di, yapha, yapha. Nung khakchangmo ri ma tong chai. Khakchang ha. Kholai di yapha. Khakchang ha. Yapha, kholai di yapha. Bele nang ya pho khe le khe na. Ari khe khakchang so khe ma tongphi ou, tao khakchang mon tre wa yag kha kha nai khe tao so tongmo sini. Tao ang bikhe ye chini damdu tamo khanai kha thao ma khe khanai man bo ye. Aja la sora da, aja. Buro somoi. La sora da. Khulao ye ri phi ha. Tao bo damdu tam tongnai khe, mchoi joti rung yag ou. Akhe bung pho betha khe ye damdu tam ni krung se. Akhe bung no chung joto nuhpai khna, bung pho no mkoih nuhja ya se, khatungsung ya se. Are pho betha talented nang brouh se bung. Bung sasaoh rinai, abo bung kaing tongmo rao pho bung sasaoh rinai taoh ye, mkoih nuh ya ong tongmo pho. Sung ye taoh ye aram khe Isor bai talent ri ou bung no. Abo dei khe no tao chung no hing na, nrao khnalai nai di, damdu pho. Khnathaoma khe ye chung no tam ye khnari tong ou. Ani bai ye bo khnathaomo ni baoh ye nrao joto pho subscribe bini sahka wo khelai di, like rao khelai di, comment wo pho no salai di. Bini sahka wo bung pho kaham khe buskang wo pho tam ye khnarima panda wo khe ye nrao joto like, subscribe rao khe khuh di. Bung khe se bung pho zala ka ye buskang wo pho tam ye khnari mai nai hing ye, chung joto silai na. Rimba ye bodei khe talented chini Bru jati yo pho mkoih kana, khora hing pho, talent bangma tongpai ou hing ye chung joto si na. Are ong mi chung kaham khe ye tao khnalai na, bini damdu tammo no. Clear yang kha ne. Clear. Ang sisa clear ya. Boleh karai ya. Ake damdu rokmo bo sah jora khe phija siya no. Hingkhe sisa panda ni sa khe phija nai. Kathar kali ne. Sana to. Ya, pa kha ba da le. Khasuk jora no, ha? Khakchang. Khakchang. Sisa mai soi nung thaya ma, tong na bai khe hamnai. Nung no je chung yag chung mon jora wo, ha tong sung ha, ye bo. Nung bo, koi chung bo lu ya, hi ye, aro bo chung bo. Tiwa ye, ni, tiwa ye. Somoi wo nung kaham khe ye bo somoi no chang ri ye, nung chung no dam dolo tam ye khnari pho ni saka wo chung tiwa ye rao je chung yag chung mon jora wo rang rza pon chai nung no ri ni hing ye chung chung ou. Khakchang ha. Abo ni pai khe tang bo. Khe tini yo ang kau the thaisu joto mma-mpha hanao phaiyong takhum khuh. Boro wo tongnai rao ni buskang wo ang sa ye khnari choungmo khe bo se. Gabang somoi pho no la ya, 5 minute chouh se ang la nai. Tini yo chung ake phuro wo chung naisa phai ha sing khe, Bru boisu ha sing khe, tini chini mma-mpha le tma khe ha sing khe, u ake phuh wo thoimo rao no se choungsa ye, kah ye, buju kroi khe boisu le ongpai ye thanng ou. Aro pai sing khe, nung chá ye bahlai tulai khe, tautui khangthing rao wo da tui ruhphreh lai thanngmo, mphang tui ye khuthaih grumlai thanngmo, tini yamchi lap lap kakhaoh thannglaimo khe se chung Bru boisu wo. Chini mma-mpha ake soito deta duapor koili jug rao wo le ongsa ye phaimo khe chung nuhsa ye phai ou. Himba taoh wo le chung pho chini Bru wo pho rungnai sinai bang ha. Sing khe ake chini mma-mpha dei khe ye nung chá ye balai tulai khe ong grum ye, u bosi bosi lai thanngmo no, thoi thanngmo no, choung choung ye kah grum ye, ku kung tongnai le taoh wo le keha pho kroi kha hing ye tini le chung si ye lamai ha. Tami sing khe chini bajama rungnai sinai koi ekjon, bono choungsa ye, slái ye, tini Bru boisu hing khe, tini being dei phui le chaohsa se khe phijamai ya pho. Tini yo chung chini Bru ni culture omor omor ni chung pau ya ye thanai bai, chung siphlai ye tongnaima ba panda wo, tini Bru boisu le ben jati le, hmang ya, beni ba, ben jati le mani ya, chung joto si ou. Bru boisu wo le chung Bru rao maha chouh se chung mani ou. Chini jati ni ba panda wo omor ni siphlai tongma bai, chini jati ni ba panda wo omor ni chini culture rao no solai ye chung pau ya ma khe tongnaima somoi sei. Chung si ye tini le bodei khe stage wo tangli ye, tini chung joto chini Bru ni culture no chung nai naima gbangma taoh wo program wo set khe pai tongmo tong ou. Abo no chung nai ya naima ba panda wo khe ye chini bajama rao choungsa lai ye bodei khe burdi kaham khe ye choungsa ye laphimai bai ye chini bajama rao, mma-mpha, takhu mkhu gbangma rao phainai rao no khakchangmo hambai yaphai ou. Aro ni boisu le chung bo taoh wo waiha ya khnang buskang wo pho je thing zaga pho chung settlement ong ye ma thanng thou. Bru boisu no tuisa ye ham panda ri ye tini omor ni paumai ya khe khe tongnaima ba panda wo le tini spori daito ha sing khe chung Bru bajama rao ni, chung Bru rao ni daito sei. Tini nung ang nung ye yamchi kakhaoh tongmo bai le chini Bru ni culture no tuisa mai ya, chini Bru boisu no le siri mai ya, chini Bru boisu no siri ya nai de pan sing khe chini Bru ni kam Bari khakchang soma tongphi ha. Tini hor broi nangma wo. Chung ase bai chung soya somoi jo wo, chu tongnaiha Isor chung no uaingsouh hiomai khe, taklai saisnoi bosi kholphehma boisu, chini mma-mpha mchoi mchu nching yo, boisu palao saphaimo dei ya. Ye rchamung msungmo bai khe chini juaing bajama rao, talent krung krung bangma tongmo rao no chung joto phnuhlai ye naima do khe somoi jora kaham dei khe chung mailemba wo, bari khakchang soma tongphi ou. Armi khe tini yo phainai mma-mpha, takhu mkhu, joto tini yo bo program wo phainai rao no skang poila wo khakchangmo kau saphi ou. Khe aini report se akon skang wo sa samchumo tong ou, boisu. Chung bo banner wo nuh ou, boisu palamo buai gona uaimsuh ka, ada le siya pho nung mai ou, khe phathar brouh le siya mai ou, chung para kho ni brouh le chung si mai ou. Khe chini TYND yo khe chung boisu palaolaimo, taoh bai khe chung uainoima Isor hiomai khe chung palaolaimai ha. Are boro banner wo le buai gona kroi nung thanng ha, chung sa krolai thanng mi. Arbo chini khausi tongnaima, chini TYN dei khe chung boisu palaomo sing khe, uainoima, are chung siya sing khe. Bo khe lai thanngmo bosi saisnoi, bosi chiskumo wo chung palaolai ou, abo ni paya sing khe chung bosi brom palaomai hingmo dei yo, purthim ni biaram, corona ni baoh khe chung palaomi ya ye bosi noi. Beng ye taklai saisnoi kholphehnaima wo le chung uainoima chung palaomai ha. Bo ye chini boisu palaomo buai gona no sama saphi msung ha. Khe report se kho se skang wo intro tongnai GB Harbadria, uaingsouh ye boro stage wo bahchaphaima sing khe hamnai. Bo khe chung no president ong ye tuitui tongnai se. Khe vice president ong ye tongnai khe chini sormoiha Lebidon, phaima sing khe hamnai. Khe secretary tongnai khe, ta ang bahcha tongnai nung ha. Nrao joto si yo mung khe Pusa Hamse. Khe Assistant Secretary khe Houhgra Kuraiha. Bro stage o bahcha mai sing khe nai ro tong khe. Khe treasurer ang tongnai khe, chini Sormoiha Budorai se, ro chung bai bo program wo bung tongphaimai ya, phathar wo bung baihkhouh tongmo ni baoh wo, treasurer ang tongnai khe Budorai. Khe financial secretary, bo pho no chung bai pal tong singphaimai ya, abo khe Sormoiha Asarai, taoh khe Bandarima settlement thanng baoh wo, aboro bung thanngsa tong ou, ang bo boro bung chung bai pal tongphaimai ya. Khe chini juaing tuithenai wo le chung khrouhboi no ro program tongphaimai ou. Khe saba joto nai ra di. Pai khe Kalbari, Houhgra Christiana. Houhgra Christiana tong tong. Bung phaimai sing khe, khe secretary, Silal Moya, uaingsouh bung bahcha phaimai sing khe hamnai. Mkha singlaimo loge wo, chung manai, tongmanai chánai pho no juda phung thanngmai ou, are baoh wo, chung tongma juda juda baoh wo, sa chung joto siphlai tong do khe, sa photo rao pho lam siphi baoh ye, sa introduction rimo loge wo ma khe phim song ha. Sa chung no uaingsouh ye, sapa bula ruhmai ya sing khe mano. Su palamo hing pho chini juaing bahchamo sal long ya, are pho boisu palamo pho juaing di yo khe chung bo program no palamo wo, chini juaing rao ni report di pho sa siri phi ye sa khe hamano are hing ye report riphi bahcha phim song ha. Khe introduction pai ha, khe bo chung TYA bahchamo sing khe, nokha salchi douh July saisni kholpheh keha wo chung bahcha ou. Khe taoh khe bosi saisni kholpheh noima bosi katang phai ha. Boro wo bosi nai sing khe, bosi msa katang khe bosi chisa chung taoh wo bo TYA bahchamo ni chung katang phai ha. Khe boro wo TYA bahchamo ni ortho no sisa ang samchu phi ou. Mang bo ye bele YBA, Young Bru Association hing se pha phi ou. Khe ha manang wo bodei khe no pha ou, khe chung khebu Tuibari Youth Association hing ye chung khe pha phi ou. Khe boro ni ortho no ang sa samchu ou, bo khe Young Bru Association khe betha khe kuarma khe samung tangmaimo tong ou. Himba are pho chung le abo dei khe samung ktor ktor khe chung tangmaimo chini khomata. Abo dei khe le chung ongmai ni ya, are baoh wo are phi pho juaing dei khe chung bahcha ye, parang dei pho chung, section dei yo pho chung bahcha ye, thing sing khe kam hamya wo chung, nang baoh wo bahcha nai nang bandoi hing dei yo chung bahcha ha. Khe chini samung chung chung bodei khe samung ktor ktor pho no chung tangmai ya. Are phi ba le tini para khondi yo khe chung samung tangnaima chini daito chung tangmaimo jora chung tong ou. Are hing ye chung ma bahcha mi se. Para wo kam hamya, thoi kma rao wo chung tini yo bodei khe kroi ya sing khe, thoi kma rao nai ye, abo dei khe bengte tai rao wo nai nai de. Kamya joto su wo para khondi yo khe bodei khe juaing bahcha kroi sing khe chung ong ya le, are hing ye, bengdei khe se, samung ktor ktor tangphi ya pho, para khondi rao mma-mpha no chung je kamaimo chumo jora wo chung tangna bodo bahcha nang bando, are hing ye chung bahchalai mi se. Are hing ye bo chini TYA ni bahchamo ni ortho no sisa, sa ye ma khnari phi mi sung ha. Khe tali report khaoh, thannglai na. Khe bo chini TYA member chung taoh tongmo sing khe, chung khri khri khe le chung sapai mi ni are pho, je chini hisab wo maimo jora wo chung member wo chung tu khe khemo wo, chla wo khe khrouh 111. Bo khe bosi 14 ni ching yo chung chini para wo ni nouhthai wo chung tu khe ye, join bajama, bosi 14 ni sing yo bosi 40 jora wo chung hisab la ye, chini juaing baja wo taoh wo chung khemo wo, khrouh 111 chini member tla wo chung tong ou. Khe broi sing khe, khrouh 40. Bo khe, bosi 14 ni sing yo je tla la ya thang tongnai rao sing sna broi wo khe. Aboro khe chini juaing broi wo khe khrouh 40 kau. Joma khe khrouh 151. 151, uana joma wo. Khe bo chini TYA ni property, chini manoi khunoi tongmo, chini juaing baja ni manoi tongmo sing khe, tuktorma thaiha tong ou, khe silpolin keha tong ou, hing khe chá nuhma nung khe thai 108, chini taoh tong ou. Khe chini skang wo tongmo sing khe, nung kcham noi pisna. Abo khe thai 48 tong ou, khe miya khi yo chung kta paila le ha, chá nung kta khe thai 60 tong ou. Kcham bai kta dalo wo thai 108 taoh tong ou. Khe boro samchumo, bo le joto para kho ni baoh wo are hing ye chung silai na. Tini yo chung samung nangmo wo, je ma su wo chung program banang ye, chá mthoh nai dong ha, chá mkha nai dong ha, khe je nangmo wo panda wo dong ha, je chini nangmo manoi no chung joto para kho ni manoimo dei chung lamai ou, are hing ye bo report rimo ndi yo, saruh phi ou. Khe rangkhau poicha ndi yo, lai thanngmo bosi rao wo le chung si ou, para kho ndi khe chung rangkhau poicha tong tuisalai ou, bosi bromo, thoikman bo khe bausa chung phang pai ye, keha kthoi kmai ya sing khe chung nangkhruhmo chung, chubalaimo ma nouh 100 tuisamo ndi yo chung bausa kha ye, mphang khlap chung pai ye abdei khe chung nangkhruhlai ou. Abdei no chung lai thanngmo khe ye, bo corona baoh wo bank matma khong ye, khaukchima baoh wo chung khelem ya ong ye thanng ha. Khe are phi pho chung tuisa ye taoh khe, brekhe khelai phi nai hing chung kta khe tuisalai ye chung khe mdi yo. Bro khe chung bang balo ya bo lai thanngmo wo chung rangkhau poicha nouhboi yo khe member fee pho no ha, para kho ndi pho no khe chung rangkhau poicha chung nouhboi yo rangkhau 20 tuisalai ye chung abdei khe khe mdi yo rang chung joma maimo sing khe 2940 chung mai ou. Nouhboi yo chung rangkhau 20 chung berai ye thumlaimo ndi yo 2940 chung rang mai ou. Khe aboro wo chung samaha chá nung paimo rao tire samaha chung expend mo wo khe 700 chung expend khui ha. Khe taoh wo chini yakpha wo rao chung rang tui tongmo sing khe 2240 taoh wo tong ou chini yakpha wo. Khe tire chung rang thumlaimo taoh wo chung boisu hing ye chung palaolai tongmo. Boro chung rangkhau poicha nouhboi yo je khaphuh ye rang rimo ndi yo thumlai ye chung nai ou. Ada khau 20, ada khau 10, ada 50, abdei khe nrao khaphuh ye rimo ndi yo. Chung bo boisu no kaham krung khe palom do khe chung rangkhau poicha chung thumlaimo wo. Joma chung rang maimo sing khe 3670 chung mai ou. Khe boro wo chung joto nuh tong ou. Chung boro wo expend mo, chung bo program manda wo khe bo ri lamo rao, tire tire mai lamo rao chung abo no kremen krem khe ang sasi ya. Joma wo muh to chung expend khemo sing khe 2950 chung aro wo rang chung sphái ha. Khe taoh wo chini yakpha wo rang tongmo sing khe bo boisu ni panda wo khe chung rang tuisamo wo sphái ye khuimo chini yakpha wo chung taoh wo rang tongmo sing khe 720 taoh wo chini yakpha wo rang tong ou. Khe boro wo samchu wo boro chung nouhboi yo rang khangmo wo maimo sing khe thekatham hing saphi sna. Nouhboi yo chung rang khang ye maimo sing khe 2070 chung mai ou. Himba taiphuh wo chung samo 3670 aboro joma maimo wo msing yo chini nangkhruhnai rao rang rimo tong ou. Aboro sing khe achaoh san ching yo chung no khakchang khaphuh ye chung no join di ye bo program palmo nangkhruhmo chung no 1000 chung no nangkhruh ou. Khe abo ni khui sing khe Bajon ching yo chung no 600 chung no nangkhruh ou. Abo bai dalao ye chung no joma chung maimo se khe 3670. Chung bo boisu palamo dou khe rang joma maimo.